Tun tprcham sa raan Kchiir Laaika va Kunsunna maa 39. Ungu pau buli thimpu rek dona rek ndo tran Moses ti Mukpu pau ren dil ktroyi mmaanni pla ava haikok pdit, korkai pdit ungta jiksen pdit ktrnal krngen de ki tlo lamda, mun kchiir thu dol klau Aaron dona kchiir ri ptrang lamda. Malam 2. Bezalel va prik kturon mban bul ki ephod ava jiring le pla ktrnal de haikok pdit, korkai pdit ungu jiksen pdit de pinret da. Malam 3. Ungta jiring nga sek ki kihe da tren arji tida pla ktrnal de ki turkon haikok pdit le korkai pdit ungu jiksen pdit pla tu pinret da. Malam 4. Anto mhan mban bul ki ephod ava kermang de ki miar tun mringi tren perkai da. Malam 5. Ungu Moses hin Mukpu pau ren dok heppi mmaanni sut arji da pla ktrnal krngen de ki turkon tun jiring ri ngi tren arji tida haikok le korkai pdit ungu jiksen ava ngi pinret da, ptril da, mlar kthuk de ki tlo da. Malam 6. Ungta onyx tdit lung rek ava Israel chapa rek ming 12 dil ktroyi khutpar tpinret heppi perna trip da sa pinret da. Malam 7. Ungta mdosak ava mmaanni mban buli ephod tun perkai da hava lung rek a Israel chapa rek 12 tbin phak nangi Moses hin Mukpu pau ren dil ktroyi tlo da. Plung arku mdosak. Malam 8. Mmaanni plung arku va khut klut ti ephod mdosak heppi tlo da haikok pdit le korkai pdit ungu jiksen pdit ti turkon pla buk ktrnal krngen de tun jiring ngi knet mer ri tren arji tida perkai da. Malam 9. Plung arku va mdung mkam kntrim chak ungu mdo perkai na mri ava pnrul da. Malam 10. Ungta mmaanni lung rek a mun pli thu kuryon sappi papap da. Rukri ki lung kuryon ni sardis lung, topaz lung ungu carbuncle lung papap lamda. Malam 11. Knit na thung va emerald lung, sapphire lung ungu diamond lung papap lamda. Malam 12. Kdum na thung va jacinth lung, agate lung, amethyst lung papap lamda. Malam 13. Maplit na thung va beryl lung, onyx lung ungu jasper lung papap lamda. Hava le mkheng a jiring ri ngi tupion trip da. Malam 14. Mmaan mkheng a lung 12 Israel chapa rek ming 12 dil ktroyi mmaanni papap lamda. Jati 12 ava khutpar tun lung tu papap heppi perna trip lamda. Malam 15. Ungta plung arku tun va jiring ri do tren arjit tbai trip tida peher da ri thi ngi sa lamda. Malam 16. Ungu mmaanni jiring ri ava mri kni ngi tren arji tida, vangkul sa da, plung arku msir lechang ngi plot lamda. Malam 17. Ungta plung arku mchai kni tun ki vangkul mchai kni thungi jiring ri kni mdoher inni plot mer lamda. Malam 18. Ungu jiring ri ava mri lechang kun tun tet ti plot lam tida, mban bul ki ephod yar tu kurtun tet ti mri sa lamda. Malam 19. Audil le mmaanni jiring vangkul kni sa tida msir lechang mban bul ptun tet da plung arku tun plot mer lamda. Malam 20. Ungta mmaanni jiring vangkul mchai kni sa lam tida, mban bul ki ephod yar ki mskut ti ngi perkai lamda. Malam 21. Ungu mmaanni plung arku vangkul le mban bul ki ephod yar tuni vangkul ava mri hei kok ki plung arku mkurkol manara knek mer ri ten persi lamda. Moses hin Mukpu pauren dil troji mmaanni tlo lamda. Thimpu murson dona rek. Malam 22. Mma ngi ephod prik tulron mkheng ngi hei kok pdit thangda. 23. Ungta prik tulron ava tlok prik lulu ngi kongkrol tri lam tida, mkerjen na nara ploizik da tri lamda. Malam 24. Ungu prik tulron dur trit in tumi hei kok pdit le korkai pdit ungu jiksen pdit kternal de ki penret da ai prai chui heppi mpreu ve thunda lot lamda. Malam 25. Ungu mmaanni jiring tling ding rek sa lam tida, prik tulron tun ai prai chui heppi preu ve perkai da tling ding pthoi lamda. 26. Hanta tling ding le ai prai chui hep dat ava kerkat ti pthoi trip lamda. Moses hin Mukpu pauren dil troji mmaanni tlo lamda. Malam 27. Ungta mmaanni Aaron le mchapa rek tumra prik thak ternal dek le dukum ran mlikin ran plak ternal kerngen ni arkon pik lamda. Malam 29. Ungu murkol ri ran plak ternal kerngen de ki arkon pik lam tida, mleni hei kok pdit le korkai pdit ungu jiksen pdit penret da preu ve thun pik lamda. Moses hin Mukpu pauren dil troji mmaanni tlo lamda. Malam 30. Ungta mmaanni jiring kchiir de ki lar lukum tri lamda, khut par tun ki heppi mleni hanta kjit lamda, kchiir si Mukpu. Malam 31. Ungu likin tun knek mer ri persida. Moses hin Mukpu pauren dil troji mmaanni tlo lamda. Nong trutna. Malam 32. Hanta mmaanni mkurdut nan lubuk in dosak in mkheng nga sap tru lamda. Moses hin Mukpu pauren ava kertlei kma anto jik ki Israel nau rek ki nong va kunchoi bing ngi kmei tru lamda. Malam 33. Ungta mmaanni lubuk in ram dosak in um rek, vangkul rek, pling rek le plung ungu in thun rek le kcho rek ungta chop thi rek tupkhup nara kelram vun le kelvun bukhar rek, rinpau min amna plu le murlut ungu peikhang rek, chungkham le mlen ki um rek ungu thenpen tudon nara. Malam 37. Jiring meila bul le meila rek sumbel rek mkheng le tuplen ra meila di, jiring sulbur, kurbul na thau, tupka nara krim kdi, lubuk in trungut, bukhar rek, thir ksen sulbur, thir ksen in dosak dona rek, peikhang rek, mthungki um rek, sa rku rek le chophit rek. Malam 40. Dulbuk arka kthoi nara kcho rek le chophit rek, dulbuk in paltong bukhar rek, mthungki dom kheng le dol klau mii rek, dona rek, um rek, kurkuk mii rek, tumra dom kheng, mun kchiir thung ngi dol klau mii rek, dona rek, thimpupa Aaron dona kchiir rek, thimpupa rek mchapa le ngi dol mlo in patho dona raan dona rek. Malam 42. Hava mkheng nga Moses hin Mukpu pauren dil troji Israel nau rek ki tlo lamda, mnong tlot raan mkheng nga mmaanni kmei tru lamda. Malam 43. Ungta mnong tlot in mkheng nga Moses ti suda ungu mhin Mukpu pauren dil troji ki mmaanni anta jik ki nda tlot ki trut in deida. Ungbi Moses sutra parlan slamda, vale mavang tuni ki kunsunna maa 39 persa mino tua.